Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Il n'y a pas de piment là-dedans. Tu fais quoi, toi ? Je déménage. Pourquoi tu déménages ? Je m'en vais. Tu t'en vas ? Je m'en vais. Tu t'en vas ? Oui. Tu t'en vas ? Ben, je m'en vais. Chante pour moi. Et on revient après ? Mais bien sûr. Sa, dézabiy aou, abiy aou ? Amoin ? Cet après-midi, konbien d'foi la abiy aou ? Je vais faire l'influenceuse. Là, Samuel, il m'a inspiré. Je vais influencer, là. Voilà. C'est bon ? Mais on revient, mais ça, Ben, alon komans la kuizine à la fin. Allez. Parti, la, le bon, Parti. Calix, alon. Calix, il faut bien commencer la cuisine. Mé bien sir, Jean-Claude, ti nou manz pri. Ben, an plis, ma fé dé kilomèt, mé konm an Frans, la. Ben, dé kilomèt, dé kilomèt pou ariv la. Voilà, bien sûr, comme d'habitude, hein. Ben, et ce soir, on a pas mal de choses. Pa mal de shoz, é moin toujour kontan d'èt la sur plato Kanal Austral, hein. Koné ? Bon, allez, nou komans, alor. Allez, anvoy Jean-Claude. Lucien, on est déjà prêt. Lucien, on est bon ? Ouais, moin la, anfin, moin la, ouais, attends, attends, attends. Mèt an plas, mèt an plas, alor, hein. Après, on commence, c'est bon ? Voilà. Déjà, voilà, mèt dé zoli fiy otour. Hein, pou in foi, la kuizine avèk zoli moun. Toultan avèk nou. Toultan ou Calix, ou amoin, Nou kroi ke nou lé bo, mé la, nou lé vré. Lé bo, alor, dakor, alor, OK. Allez, nou sava à l'instant, hein. Anvoy Jean-Claude, anvoy. Il est timide, hein ? Il est timide. Ah ouais, il était très timide. Alors, Julie, comment elle est ? Bonsoir. Ou lé revenu, fine shanjé ou pa shanjé ? Tout à fait, je suis de retour pour te jouer un mauvais tour. Alors, il n'a pas encore arrivé, hein. C'est un peu intéressant aussi. T'as attendu un coup. Bonsoir tout le monde, donc bienvenue. C'est ça, bien. Bienvenue dans cette émission de cuisine, donc, pour ce soir. Alors, donc, nous avons le plaisir d'accueillir avec nous Lucien et son équipe, hein. Mais je vais laisser Lucien, eh bien, le soin de nous présenter ces différents mets qui vont être cuisinés ce soir. D'accord. Et ce soir, eh bien, j'ai avec moi, eh bien, mes amis, hein, comme d'habitude, hein, mais très bien accompagnés. Andina Devi, Calix, koman i lé ? Té, Julie, lé bien, lé bon. Parske zordi, mi dékouv Lucien. É an plis, li, nou néna in ami an komin. Sé la fami de sa fanm. É moin té témoin mariaz. É non, mé, é, Jean-Claude, sé Calix. In témoin de mariaz. Ah, témoin de mariaz. Ah, sa lé inportan, trè inportan. Mé solman, se soir, sé Lucien va mèt la bar dan sa min pou gouvèrn le pti bato. Dakor. Kosa sa fé pou nou, Lucien, se soir ? Atann, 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 atann. Eh, Julie, lé pa tou sèl. Et mi lé pa tou sèl. Donc, comme il dit aussi, nous avons aussi Nina et toute son petite équipe ce soir qui nous ont fait le plaisir de nous rejoindre. Voilà, Nina de Ménapé, comment ça va ? Ça va très bien. Voilà, et bien sûr, Andina Devi ce soir. Bonsoir tout le monde. Toujours ravie d'être parmi vous ce soir. Toujours. Un plaisir. É ou la pa prèt, hein, Julie ? Ah, mé non, mé talèr mi sa mèt pou ou la. Sé li ki la oublié, hein, sé pa moin, hein. Non, non, talèr la amenn. Bon, ben, talèr mi sa mèt, èl la amenn pou moin. Mé le mystère, attention. Voilà, nou lès in ti pé l'effet de surprise. Maintenant, on peut aller. Voilà, on va faire la présentation un petit peu tout le monde, et puis voilà. Ben, la, mi sa voir directement Lucien, Jean-Hugues. Lucien, Jean-Hugues, approche un petit peu. Hein, allez, bon. Konmsa, le mikro, li trap bien, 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 mèm, hein. Konmsa, li di François, hein, li trap bien, hein, François. Le mikro, li trap bien, hein. Mé sa, sé pou sa, banna i moukat la, di li koz, li fim tourn né demoun la. Tourn né, ben. Ben, tout demoun i di amoin sa, i di, té, ou lé kamarad avèk li, di ali arèt. Explique-moi techniquement parlant pourquoi. Mé di, mé si li mèt le kaméra tro loin, i antann pa le son. Voilà. Voilà, exact. Voilà, la partie technique est finie. Ma bès in ti pé la tèt. Voilà. Jean-Hugues Lucian, hein, qui fait nous le plaisir de venir cuisiner ce soir avec nous, hein. Eh ben, la case Lucian, elle est là ce soir, hein. Pas la case créole, hein, case Lucian, hein. Case créole, il fabrique, et case Lucian, il cuisine. C'est ça. Exactement. Voilà, ma pas in ti kou la pub an mèm tan. Ben. Machin, voilà. On fait des pubs en un seul coup. Ouais. Pareil, Wash and Go. Alors, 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 Wash and Go. Alors, Lucian, fais comme chez vous. Ben alor, fé konm shé moin. Oui, parske lé kri sou tèt. Ouais, oui, ben oui. Ouais. Non, ben la, mi gingn pa fé konm shé moin, moin lé shé ou. Proshèn foi. Mé bon. La, aswar, mi sa fé azot in kanar zoliv avèk in mang mori. É néna moun i apèl sa moro mang, shakinn i di son manièr. É lo kanar zoliv, sé in fason amoin pèrsonèlman, ke moin mi fé. Sé pa dé rosèt ki pran dann, par la pou fé sa, hein. É dan se rosèt la, néna, dan se meni la, néna fèy kat épis. É fèy kat épis la, konm zot i voi la, an se moman, li lé an flèr, si zot néna fèy kat épis. Normalman, apré, li fé ti grin, li. Si zamé zot i voi dann in liv, in liv rosèt, lé ékri piman Jamaïk oubien poiv Jamaïk, sé li, sé se ti grin ke néna dési la. É si zot i vé ramas se ti grin, zot i pé ramasé pou fé rosèt, tousa lé bon. Donk, an mèm tan, apré, ben, nou va fé in ti désèr, nou va fé in banane flanbé. É lo banane flanbé sera in banane flanbé fé avèk, parske la, an se moman, sé la sézon, ben, sé la sézon, mé sé prèsk la fin de sézon, sé la sézon tangor. Sétadir lo banane flanbé, lé kui avèk in ji de tangor. Sa doi, bien sir. Ah, ben, tout sa ke mi fé, lé fé avèk amour, pa rienk sa. Néna zafèr, fé ankor plis avèk amour. Toultan pa lamour. Oui, ben, oui, sé pou sa mi amenn banane. N'est-ce pas ? Ben, sa mèm bobo banane, bobo d'amour. Oui, bobo banane. In ti koukou a Titi, hein ? Titi, bobo banane. OK. De Saint-Paul, bien sûr. Ben, moin lé bon, sa, moin lé paré pou fé zot zafèr. Alors, é konmsa, ou vé konèt. Oui, Jean, kisa, tout sa demoun dérièr ou laba, lé vêtu de rouge, de bleu, de jaune, de... Non, mé ou la, la, non. Néna in ta d'moun, mé néna pa in afèr, ou pa romarké ke tout lé zoli ? In ta d'moun, in ta d'moun, in ta d'moun, oui. Mé ou la bien vi lo kaf osi, ou ? Alor. Ma vi lo kaf, madame, ben, de l'autre côté, madame, attention, hein. Aussi, hein. Ah ouais, ben, madame laba, di pa, zot i di pa bon. Oui, alors, présente-nous un petit coup. Alor, ben la, nou néna lékip. É si pou moin prézant aou, fo mi prézant aou sèl-la. Voilà, hein. Mé bien sèl-la, alor, parske li apèl Alice, sèl-la. Alice, Alice sé mon névé. Oui. Sa. Li sé lo garson de Jackie, ke li akonpagn aou toultan. Jackie qui est là aussi avec nous. Jackie, bonsoir. On aura l'occasion de faire un petit peu la musique ensemble. Ouais, ben, sèrtènman, konm dabitid, nou dé avèk. Konm dabitid, voilà, nou troi, voilà, voilà. Alor, donk, sé li, si pou parl aou de bann moun la, sé li ki sera mié plasé ke moin pou parl aou de sa. Alors, dis-moi, dis-moi tout, je veux tout savoir. Bah, du coup, c'est une équipe de danseurs de salsa, de danseuses de salsa, et du coup, mais le président de l'association de danse, Runtos Réunion, qui est le gars là, fait que, il fait un peu la pub aussi pour, il fait la pub pour la case du sieur. Du coup, bah, nou la fé la chorégraphie pour la chanson Nicole de Tonton. Oui. Et ce soir, bah, nou sa fé un petit spectacle. Danse un petit peu de salsa ce soir, là, hein. Voilà, exactement. Ouais, ouais, hein. Lé bon, alor, hein. Sa marsh. É apré, François, la bien afèr pou dir amoin. Oui, ou koné sé ki Nicole, ou ? Mi koné pa, moin. Koné pa. Ah, sé mi koné, mé... Alé, moin, mi di pa ou tout suit, parske choisis un dedans, di sé Nicole. Na oir, na oir si ou tonm dési. Atann, va tchèk. Plouf, Marie-Annette, Catherine, Bobette, Ricanette, truc. Kisa lé Nicole ? Ah, ben, la di aou choisi, pa moin, bien sir. La mal tonbé, pa moin, Nicole. Bon, alors, explique-nous un petit peu. Comment ça se fait que cette chanson-là s'appelle Nicole ? Oté, gingn di aou, gingn pa di aou. Mé... Non, mé di pa bien, alor. Mé di pa bien. Di pa bien. An fin de kont, kan moin la parti si Nicole, moin la trouvé ke lavé in ta zoli mo pou gingn fé, pou fé avèk Nicole. Pou mèt la, sof sa, mèt la kol, non, mèt la kol, moin pa mèt, parske na tro dan tout morso, ou antann mèt la kol, na mèt la kol, la di la fé, koz si moin, maloki, sa, ou trouv zamé dan mé tèks. Mé an parl mal la, mèt la kol osi dan tan. Donk, alor ke sa, i di amoin, parske, koman dir amoin sa, ouais, i fé réazir amoin. Pourquoi Nicole ? Ouais, pourquoi Nicole ? Qui est Nicole ? Donk, Nicole, néna in ta zoli mo, néna karanbol, néna sèz de Gol, néna, ou konpran la. Donk, pou moin, koman trouv tout sa zoli mo la ? Mi di, té, bé, gingn fé in zoli morso avèk sa. Noré pi èt Nicole, noré pi èt Carole. Ah, mé na rienk dé mo la, dé prénom. Anatole. Non, Anatole, non, pa bon, tro vilin. An prénom féminin. Anatole lé vilin. Anatole lé vilin. Ouais, Anatole lé vilin, lé, ah oui, dakor avèk moin. Nicole, Nicole lé mié. Hein ? I va avèk la tol, oui, sa va avèk la tol. Mé solman, oui, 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 mé solman, ou rod in zoli prénom. Mé kan la fini tir Nicole avèk Carole la, ou koné la pi rien, prénom féminin an ol. Moin la rodé, moin la rodé, pou sé rodé, non. Marisol. Mouri, moin. Eh ben, ouais, voilà. Ok, ok, Lucien, hein, Jean-Hugues Lucien, hein. Alors, nou sa pa prézant tout le monde, nou nora lokazion de voir zot, mé néna marmay a koté de Nicole laba avèk sa barb de 40 jours, voilà, hein. C'est qui ce marmay-là ? Dis-moi un petit coup, là. Ben, sa, li fé parti de l'équipe qui danse aussi. Donc, nou nora lokazion de voir. Oh, moin, mi pansé k'i falé absolument une barbe pour pouvoir danser du salsa. Donc, c'est un préjugé. Non, non, c'est faux. C'est un préjugé. D'accord, d'accord. Bon, la prochaine fois, mi lès pa pous mon barb, alors, hein. Pour danser aussi la salsa comme ça, hein. Eh ben, et zot dan les tenues, des positions un petit peu à la Miss, hein. Fé un petit peu la main comme ça, voilà, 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 exactement. Hein, et puis après, bien entendu, nou néna des gens bien connus de chez nous, hein, koman i lé, madame ? Sa va, sa va. Aswar, Adam. Adam, aswar, mi pé pa paz pi, aswar, mi vèy. Voilà, lé bon, hein. Aswar, la pou gingn sivé zourit osi, aswar. Non, non, pa sivé zourit, la fini, c'était la dernière fois. Ah oui, pa de koshon non pli. Bon, alors, et puis, nou néna Madagascar aussi, bon. Ah oui, toujours. Toujours, hein. Ah oui. Lé bon, alors, et puis après, bien sûr, ce soir, c'est ou qui sa fé anou aussi la musique, hein. Avèk ou ? Avèk moin, avèk moin. Si ou di la pitié, voilà, oui. Lé bon, hein. Et Bernard, bien entendu, nou néna des invités qui est musulman ce soir. C'est ou qui va faire un petit poulet halal ce soir. Ouais. Non ? En tout cas, le plaisir d'avoir le chef en l'Ouest, en direct, hein. On espère goûter un petit coup son kari. Bah, lé bon. Super, bravo. D'accord, alors. Sivé kanar aux olives ce soir et... Non, pa sivé, kanar aux olives. Ah, kanar aux olives, hein, la poin de vin ce soir, hein ? Non, non, non. Non, c'est vrai, i boir pa de vin ici. Ouais. Bah. Et après, la morue avec... Apré, sé in mouroumang. Néna moun i di mouroumang, néna i di mang mori. Hein ? Sa, la première fois mi antann, ben, on va manger. Madagascar, il existe la ville. Non, mé sé promié foi mi antann sa, ke mori avèk le mang. Mouroundave. Mi koné, i fé rougay mang apar é rougay la mori a koté. Mé la, sa fé mori o mang. Là, tu vas découvrir quelque chose. Ah oui. Bien pimenté, hein. Voilà. Bien pimenté. Bien pimenté, ouais. Bon, alors, ok, ok. Bon, justement, moin lavé in ti dout pou le piman, ouais, pou voir. Mèt piman, mèt piman. Christian, juste une petite question. Oui. Konbien jimèl néna dan la kour la, zordi la ? La jimèl, la poin la ? La poin ? Ah bon ? Bon, nou néna Christian osi ki tchèk dèrièr. Laba, Christian, ou lé bien antouré, hein ? Voilà, hein ? Lé bien timid se soir osi, hein. Sé pou sa li bouz pa, la, hein ? Voilà, sé pou sa k'ou bouz pa, hein ? Mé bon, lé bon. Alor, Lucien, lot kuizinèr, nou pé alé, alor ? Ben non, nou pé komansé, alor. François, lé bon, nou pé alé ? Allez, allons. Non, non, là, passons aux choses sérieuses. Julie, sa va ? Allons-y. Bon, lé la, lé bon. Allez, top départ. Allez, nou sava, alor ? Allez, larguez. Et bien entendu, tout ça commence par les épices, hein, avec des oignons, des épices traditionnelles, hein, Jean-Luc, hein. Oui, oui, touzour, la poin rien de konpliké. Mé la, nou, lé zoignon, par kont, pou le kanar, nou néna in ti zafèr an plis. Sa fé an pé swa Djani tout à l'heure, hein. Bon, ben oui. Donc là, à mon avis, on commence aux oignons. Ben, les olives, les prés aussi, là. Ben, remark, nou pé atak le kanar. Bon, déza, le kanar, souvan isi, nou néna labitid d'itiliz bann fèy kat épis la. I mèt dedan konmsa, dann marmit. Ah, ou non ? Amoin, li mèm, mi trap la, avèk le ti fèy, le fèy kat épis. Ouais. Mi pran in ti pé zirof. Ouais. É mi mèt ali dan mon... Dans le mixeur ? Mi mèt ali dan mon... Ou mix avec des feuilles de quatre épices et avec girofle à l'intérieur. Avec mon girofle. Voilà. Et même dans le restaurant, c'est comme ça. Ben, heureusement. Ah ben, heureusement, hein. Ah, ou fé konm la kaz. Mi vé dir, ou la, mi vien pa pou éséyé, moin, hein. Mi koné, mi koné, ben, voilà, hein. Voilà, in ti pé, moin lé bien, moin lé bien fé. An fin de kont, la, sa, ou va voir ke moin néna troi konmsa. Koman i lé la ? Ouais. La, isi, k'ou va mèt le, ou va salé, pa salé, bon, mé sa va sèl ali. Sèl in ti pé le kanar, hein. Sèl le kanar, épi mèt touzour le fé. Mé moin la vi ke dan la poké de sèl, la, du sèl solman. Non, la, i mèt in ti pé de sèl mélanzé avèk du poiv ladan. Non, le poiv isi, hein. Ah, le poiv. Ah, sé pou sa, mé koman sa se fé k'ou néna dé gran boit konmsa, ou ? Hein, boit profésionèl, hein ? Ben ouais, ben. Ou la vi, sé dé boit profésionèl, sa, hein ? I voi le gou travay dan le restoran, hein ? Ouais, ouais. Hein, ou voi le gou travay dan le restoran, la, tu vois. Ah ouais, ouais. É in restoran, mé vréman, mi pé dir, ou manz lé bon. Lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon. Alor, regardez un petit peu. Oui, voilà, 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 voilà. Sèl, poiv, hein. An fin de kont, sa la, koman ou va fé la ? Koman ou va fé, ou pé mèt ali tout de suite, Les feuilles de quatre épices avec un petit peu de, de clou de girofle, hein, tout de suite dedans, hein. Ben, ou pé mèt tout de suite. Oubien ou pé mèt osi. Donk la, an fé, sé pou sa ou mod ali bien. É an fézan sa la, tout viann ke néna lé for an gou, lé for an zafèr, le kat épis, ma oubli fé santi aou. Falé ou té santi in ti kou, ou té la déza, ou té konpran la. Li relèv lo zafèr. Ah, ou san ali, zot i san la, zot, banna i san. Zot i san lé bon. Hein ? La télé, i vèra pa l'odèr. Non, sa mèm, mé i san la. La télé i gard pa l'odèr, mé nou, nou di, ben, nou san zot. Donk, an fin de kont, la, le fé de fèr sa, la, sa, i bouf l'odèr, parfoi, ou konpran, néna moun i di, ah, sa kanar, le zafèr, lot, le gou, lé for. Mé sa, i kas le for ke néna. Donk la, lé kari tang, si ou mèt tang, ou pé abèz in grin miskad avèk, hein, lé mix, ben. Donk tout poulé, lé zibié, tout zafèr, ou sava konmsa. É la, ou mélanz ali bien, apré, ou fé revnir viann, konm ou fé tout sé viann. É sa, sé le kanar, sa, le pa dir, sa kanar la in pé tann. Donk, fo pa tro fé kui ali, fé frir tro lontan. Sinon. Sirtou ke li la koup le kanar an ti morso. La koup an dé. Va alé pli vit. Alé pli vit. Bon, mé mi lès anfé revnir le kanar, alor, hein. Épi i gingn plis. Plis, voilà, hein. Voilà, exactement. É zoliv dedan, sé a la fin, sa ? Ouais. Non, mé atann, ah bon, ben, konmsa, mi èksplik aou tout. Ouais, ouais. Non, vien pou lé zoliv. Ouais, vien pou lé zoliv, oui. Ah non, non, vien tout de suite. Ah non, mé vien tout de suite pou lé zoliv. Nou atak dirèk pou lé zoliv. Atak pou lé zoliv, la, pou sa, avèk zoliv, voilà. Zoliv, parèy. Hein. Sétadir ke lé zoliv, li lé in pé konm lay, li. Sétadir, lé zoliv, i va mèt dedan, in pé. Ah, ou amoud lé zoliv osi avèk, alor. Ah, donk, ou na pa ke lé grin zoliv, ou na le gou dé zoliv osi. Oui. Alor, Julie, ou la vi sa ? Ou na lé zoliv, ou na le gou dé zoliv. An fèt, moin, sé sirtou la, ah, donk, ou mèt pa an antié. Sak mi té antrin dir avèk Nina, sété ke li mix karéman lé kat épis é li mèt sur la viann konmsa, sak i donn bokou plis de savèr, koi. Oui, avèk lé zirof, la. É la, li mix mèm lé zoliv, la. Ah, regard, regard isi. Sak i donn, lé zoliv, lé déza mixé. Ouais. Sa va èt kui a luil doliv. A luil doliv. Ouais. Ou lé in ti pé a la provençale, la, hein ? Ah non. Oliv, luil doliv. Kan la fini, kan la, alé la Provans, alé rod dé fèy kat épis. Oui, voilà. Non, mé sa sé kréol, sa kuizine an Provans. Hein ? Bin oui, hein, kréol, kan sa kuizine an Provans, voilà. Exactement. Tout à fait. Si ou fé in kanar zoliv, lé lozik ke ou pran luil doliv, parske asé souvan ou manz in kanar zoliv, la poin lo gou zoliv. Mi koné pa si ou la fine romarké, ou manz kanar zoliv, sa va kaz, mé la poin lo gou, bin, pa normal. Ah, ouais, ouais, ouais. La ou nora lo gou zoliv. La ou nora lo gou, hein. Mé la ou miks pa tout, ou lès in ti pé antié. Non, mé apré, na sa antié, sa, li lé konm lay, sa i mèt ali an mèm tan i mèt lay. Ah, dakor. Pou lo gou solman sa, hein ? Donk, pou lo gou. Hein ? Oui. Mé na ankor in ot la, hein. Ah, nou na in ot la alor, hein ? Konmsa mi prépar tout lé zépis tout suit. Voilà, hein. Ou la vi, mé lé... Ouais, ou suiv bien. Tout à fait. Tout à fait. É la ou na zinzanm, hein. La ou na zinzanm. Donk ou sa moud in ti pé zinzanm osi. É ou moud lo zinzanm, i sa moud zinzanm. Ouais. I sa moud zinzanm, hein. Li nétoy lo zinzanm. Li lav tout suit, li lav tout suit. Li lav tout suit, sa. Sa la pa bezoin plisé, ou plis. Alor, ou plis. Ou plis oubien ou rap, Non, zinzanm. Zinzanm mi rap, moin, sinon mi moud. Ah, ouais, mé li, ashé osi, sé bien, i donn de la savèr. Non, mi ash, apré mi moud. Mi ash, mi ash, mi ash. Mi ash, apré mi koup. Mi ash, apré mi ash. Mi ash, mi koup. É apré, ou moud. Apré mi moud. Apré moud, hein. Moud, la, pou sa kuizine, hein, i fo avoir in bon ti moul, hein. Tout à fait. Hein ? Voilà, c'est l'idéal. C'est l'idéal. Et tu vois que les épices imprègnent bien la viande, donc ça, c'est super. Voilà, voilà, voilà. Et c'est une bonne idée quand même, hein ? Ah oui. Ou suiv, ou la suiv. Oui, oui, oui. Sé bon, hein ? Zoom ali, zoom ali, zoom ali. Zoom ali, zoom ali, zoom ali. Zoom pa. Lé ladan pou lay. Zoom pa. C'est une bonne idée, le... Oui, sa sé donk lay, la, ladan ou na lo zoliv, isi ou na lo zinzanm, é par isi ou na lay. Voilà, hein. Oui, de sel, de poivre. Apré, li mèt lé kat zépis avèk lé zirof. Sel, poiv, kat zépis é zirof, sa sé tout, hein. Apré, li moud lé zoliv. Ils vont mettre. Eskiz amoin, mi pran pa pilon, parske kan mi fé kari la, mi fé kat, sink, sis kari an mèm tan. Donk si mi sa pran in pilon, moin la pankor fini, ou konpran la, sé pou sa. Pilon, kalot tout. Non. Mé nou, pou lé shèt repa la, dan in resto, la pran in barkèt la, in kari zoliv pou nou, kan le kanar zoliv, in kanar néna zoliv dedan. Mé la osi, nou na zoliv dedan. La, oui. Mé la, lé zoliv, oui, mé la fason li fé, sé vréman intérésan. Voilà, é in pé antié, sé sa. Voilà. É sirtou, mi di Krishna, parske dopi talèr Krishna la pou vèy, de fé la pou mèt bien, de fé la pa dsou. Mèrsi. Krishna, Krishna, koman i lé, Krishna ? Ah, bonswar, sa va, bien, sa va. Ah, ou la toujour été révèy lo fé, ouais ? Voilà. Gardien. Apré, nou la gardé. Mé lé gayar lo fé la. Hein ? Ou la toujour été a la limièr lo fé ? Toujour, toujour. Non, mé sé zis pou donn in ti koudmin. Hein ? Donn in ti koudmin. Ouais. Mé bon, alor, OK. Banna sa alim lo fé a gaz osi, alor. Hein ? Mé apré sa va èt su lo gaz. Hein ? Mé bon, mé mi lès lo gaz. Sa fé revnir isi lo gaz, alor. Sa fé revnir isi lo gaz, oubien la, mi koné pa, mé ma té wa pa si lo fé té pa. Mé la, isi, nou na limièr lo fé, hein, donk ou pé, hein, osi, hein. Alé, alor, mi zèn pa, hein, t'inquiète pas, hein. Parske na moun pou pa èt fé isi, hein. Voilà, in ti pé d'luil. Ou fé revnir ali solman luil doliv, ouais. In ti pé d'luil doliv, mé la, salé, poivré lo kanar avèk son zépis. Salé, poivré, kat zépis, é pi apré in ti pé d'zirof a l'intérieur. Avèk in ti pé d'zirof dan lé kat zépis. Voilà. Mé poukosa ou sèrv pa de luil normal, an fèt ? Koi ? Pourquoi vous servez pas de l'huile normale ? Parske mi fé kanar zoliv. Donk, i pran luil doliv. Ah, dakor, sé luil doliv. Sé luil doliv. Ah oui, sé luil doliv, hein. Sé luil doliv. Dakor. Voilà, hein, Andina la di, kanar zoliv, luil doliv. Oui, exactement. Mé bon. Donc tout est cohérent. Tout à l'olive. Tout à l'olive. Voilà, mi di ali konmsa ke son pla lé in ti pé provansal, non ? Ben oui, mais je pense qu'il faut aussi goûter aux autres cultures, quoi. Aux autres... Atann, moin lé pa tro, parske na kat zépis dedan, i trouv pa sa laba. Ah ben écoute, il faut nous mettre notre saveur pays dedans aussi, hein. Lé dé parèy, sa lé bon. Oui, mé É la, ou mélanz ali in ti pé. Ou mélanz in ti pé, laba lo tan i sof. É apré, sa fé revnir ali. Sa fé revnir ali. Ou fé revnir bien, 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 mèm ou bien... Non, pa tro, zistoman, parske lo kanar lé tann. Ouais. Anfin, lé pa in kanar dir. Si ou sa fé revnir ali, apré, lo kanar fini kui. Ah bon, dakor. Dan se ka la, i fo fé kui. Si ou néna in viann tro tann, ou fé kui out viann apar, ou fé zépis apar. Sétadir, ou fé kui out zépis, ou fé revnir tout konm ou fé in sivé, ou pé fé avèk poulé, tousa. Kan la fini rédui out zépis, la ou trap out poulé, mèt dedan. Oubien out kanar, oubien zafèr. Moin noré pi fé sa. Mé mi vé dir, oh, sa i fé kan lé vréman tann, mé la nou sa mèt dedan dirèk é pou ke li kui vit, anfin, li kui, pou ke li lé déza bien kui, asé bon. I fo pa li kui, i fo pa li tro, li rovien tro. Si li tro rovni, li lé tro kui, épi li fini. Apré, tro dir, lé zépis i rant pi dedan. Non, mé li rant pi dedan, épi li la fini kui avan, li la fini kui avan lé kui. Ah bon, avan lé kui, lé kui. Ouais. Hein ? Ouais, bah, sa, lé kui avan lé kui. Oui, oui, oui. Hein ? Bin, nou néna tomat, koméla nou néna tomat, nou mèt pou fé kui tomat. Lo kari fini kui, lo gon, lo tomat ankor dir. Sa fini kui sa. Non, lé vré. Mèm jan tomat sousé, konm la. Non, oui, donk fo k'ou koup lo tomat, tir lo gon, tir in bon morso konmsa. Bin, ou dizon, zèt la moitié lo tomat. Bin voilà, voilà. Mèm tomat, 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 é kui son gon, gon. Ouais, ouais, ouais. Tomat, tomat, tomat la. Oui, oui, oui. Li la bezoin alé an Frans pou pi konèt tomat isi, konm la, hein. Voilà, hein. Alé, nou mèt ladan. Bin voilà. Nou va lo fé apré, mé pa grav. Ah, nou va lo fé avan. Sé vré, mé nou va fé in ti apré parske nou va fé sa, la kuison lé in ti pé diféran. Mé konm madam, sa lé tann, sa, Martine, li di, li lé tann. Bon, ou lé pa pou désèr, konm i di, hein, sa, sé in pla ke ou trouv dan lé réstoran, sa ? Ah, sa, souvan, shak foi nou na kanar zoliv, li fé konmsa. Sé konmsa ? Ouais. Voilà. Donk, i pé vnir manz shé nou, la kaz Lucien, é di koté Mouzan. La Plaine Saint-Paul. Mont a Plaine Saint-Paul. Kan ou ariv dan la Plaine Saint-Paul, nou, bann demoun, sa, la kaz Lucien, lé, tout demoun i koné. An montan a gosh. An montan a gosh. An montan a gosh, hein. É na plas pou garé a droit. É na flèr désiné dan la kour. Voilà, sur le mur. Sur le mur, na flèr, hein. Voilà. Bon. É la, ou ranz lo tin, ou aranz bien, koi. La mori. Ou mèt la mori de lot koté ? Ouais. Lé bon ? Lé bon. Oui. Sa dépend. Ah non, sa, sé pa konm té la. Mé, moin, sé de lo. Avèk in ti pé zinzanm normal. Ou mélanz lo zinzanm mang avèk lo zinzanm normal. Sa, sé pou lo mori, sa, hein ? Sa, sé pou lo mori, sa. La mori, hein ? Avèk in ti pé lay, mé la, mèt pa tro lay, parske, bon, la. Sa, nou la fé sa kui, zis in ti linstan, sa, lé kui, hein. Donk, sa, normalman, na piman ladan, hein. Fé konmsi ke na piman dedan. Ah, non, sa, i travay toultan. In non-stop. Ah, i tien pa o pié ke sa, hein ? Hein, pou dir, li na plizièr bokal. Moin na plizièr, ou koné akoz ? Ah, ou na plizièr bokal konmsa. Moin na in ta konmsa, ou koné akoz, ou ? Koman sé gingn sa, hein ? Mé ou vann séparé. Non, ma fini tir tro de masine, mé mi zèt pa sa, mi Mé i rann sèrvis parske la, bin. Voilà, voilà. É la, ou la fé in ti bokal konmsa a koté. Non, bon, ali, défann ali. Voilà, voilà, voilà. Tourn ali. Tourn ali, tourn ali. Bin, la, nou sava mèt luil dan la mori pou fé frir lo mori. Fo frir lo mori, hein ? Bin. La, la mori, la fé sur le gaz, alor, hein ? Lo mori, parèy, lo mori, kan i frit la, sé pa in frit, i frit pou ke lé rèd, lé zafèr. Non, piske lé zoignon, sa kui èk lo mori. Suiv la. Suiv amoin laba. Suiv la. Ouais, donk, bon. Pa bezoin fé rovnir bien, non, bien mèm, hein. Pa bezoin, pa bezoin fé parèy la mori, parèy zékli. I blès la boush kan i manz, tu vois. I fo lo mori, lé frit, mé tout an réstan moelleux pou ke lé zoignon, kan i kui dedan, i fonn dedan osi avèk. Konpran la ? Sé pa in manzé zékli, hein ? É lé asé for, la, de fé la ? Mé sa, bin, sé normal. Ah, mé nou nora bezoin in ti pé safran. La, lé zoignon tout suit la, hein. Alé, lé zoignon dedan, tourn lé zoignon an mèm tan. Mé nou, François, i fé pa rovnir lontan, non, non, lo kanar, hein. Ouais, é li la pa fé rovnir lé zoignon avan. Ouais, ouais. Non, parske li di lo kanar lé tann, sé pou sa. Ouais, ouais. Épi apré, i fo ke lé zépis i pé rant dedan. Oui. Donk sé pou sa ke li fé pa rovnir lo kanar trè, trè vit, bonpé. Hein ? Mé apré, nou, nou fé frir ali bien, bien, bien. Non, la, li la mèt a poin. A poin. Oui. Voilà, hein. É la, nou na tout bann ti bokal. La, lé dé, ma fini mèt, ma mèt lo zinzanm avèk lo zoliv la. Lé zoliv é zinzanm avèk lay, hein. É li, lo zoliv la. Oui. Ah la la, la pit zoliv. Non, zoliv lé la. Voilà. La pit de lay. Lay, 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 non, ankor, non, ankor, non, ankor. Lay la tonbé. Non, ankor, non, ankor, la. Donk, bin, nou va rofé in ti pé tout suit. É sé lé zaksidan de parkour, hein. Sé lé zaksidan de parkour. Zaksidan de parkour, hein. Voilà. Alé, lé bon. Alor, nou na lay, nou na zinzanm osi. Lo zinzanm la, arèt kolé, li, hein, rienk lo lay la parti, hein. Lé bon, OK. Lay, zinzanm, hein. Talèr, lé zoignon. Voilà. La fini mèt zoignon. Mé la ou, la, lé pa in pé tro gro pou lo ti... Non, kokay la. Konmsa, konmsa, ah, i rant bien dedan la. Konmsa. Hein, sa, mèm sa, sa, sé, sa, sé in kuiyèr pou alé ramé sa, non ? Pou lé, mèm lo ti, ouais. Konmsa. É la, lé zoliv tout suit dedan, hein ? Lé zoliv ansanm. Ah, donk sé pou sa talèr ou la demann konmsa, ou mèt zoliv parèy konm, an mèm tan ou mèt lay. An mèm tan mèt lay. Li lé pa, li fé bien. Pou la suiv la, ouais, ouais, ouais. Hein, é an mèm tan ou mèt lay. Voilà. Alé, bon, ou la suiv. Ah oui, mi suiv bien parske mi, ou koné, mi ador la kuizine, hein. Mi ador la kuizine. Du coup, mi suiv bien pou... Voilà, hein. Sa, lo tin la, paske lé ankor, ah, bon, ah, lo tin la, in ti pé de tan, hein. Ouais. Voilà. La i komans avoir de bon parfin. Ah, ou gingn looké. Ou gingn looké. Oui, oui. Fé mèt, hein ? On prend des leçons. Hein, t'es un peu aspercu là ce soir, non ? Un aspercu. Tu sais ce que ça veut dire ? Non. Ah bon ? Eh ben, on attend, les bras croisés. Ouais, ouais, ouais. Ben, comme nous tous, c'était là, hein. Ouais, ouais. Voilà, hein. Bon, ben, je te laisse attendre un petit peu, hein. Et là, tu rajoutes quoi, safran ? Safran, un petit peu de safran. Eh ben, curcuma, hein. Curcuma. Hein ? Mais on peut dire safran aussi, hein, Julie ? Ouais, on peut dire safran. Non, mais dis safran, moi. On peut dire safran ? Bien sûr. Hein, voilà, hein, comme le jaune qui est à l'arrière de chez toi, là-bas. Comment ? Comme le jaune qui est à l'arrière là-bas. Ah oui. Ah, bien sûr, voilà. Oui. Jaune safran. Jaune safran. Voilà, la kaz kréol, lé pinn an jaune safran. Elle est un petit peu plus jaune canari, mais elle est un peu jaune safran clair. Voilà, voilà, hein. Et le jaune, on retrouve dans la marmite aussi, hein. Voilà. Ou i manz pa kanar, ou i pran kanar. Voilà. Eh ben, Nana pa de kanar osi. Néna in pé de moun i manz pa kanar, mé i tourn. Mé i tourn. I tourn, ah, ben, i tourn mèm, hein. Voilà, hein. Lucien, alor, sa mèt in pé tomat dedan. Ouais. Hein, atann, mi alim in ti pé pou ou, tiens, là, hein. Là, konmsa. Et voilà. Hein. Ben, sa mèt dé vré tomat dedan. Mèt pa bonpé tomat, non, mèt pa in ta tomat, sa. Ouais. Apré, i fo mèt dolo pou kui. Ah, dakor. Donk, ou fé lékonomi tomat avèk sa, hein ? Ah, oui, ben sa. Ou invit tout le monde dans l'Ouest, mèt pa bonpé tomat. Non, ben, l'Ouest, là, le Sud, mèt pa bonpé tomat. Ben, ben, i dépan dan koi. Dépan dan koi ? Si sé langous oubien poison, i mèt tomat, hein. Ah ouais, ouais, ouais. I fé la sos avèk tomat. Mé kari kok, kari volay, nana mèm, si ou vé, nana demoun i mèt pa. I mèt, mé i mèt pa ditou. Mèt pa ditou. Ouais, ouais. Lé konm brèd. Brèd, i mèt pa tomat, nana in pé i mèt in tomat. Ben, mé bon, i fé in variant, olié fatigé manz toultan lo mèm brèd, mèt in kou tomat dedan. Ah ben, mi vé fé ke sa, hein. Lo, kan sa i mèt lo ladan. Ah, mé atann, ah ouais, lo i ariv la. Lès mèt tomat, tiens. Bah, lès mèt tomat dabor. Mèt tomat. Hein, pou déglasé in ti pé tomat. Hein, voilà, déglasé in ti pé tomat. Voilà. In ti pé, hein. Ah, déglasé tomat. Voilà, sé sa. In pinsé de tomat. In pinsé de tomat. Bah, hein. Zot la di la, bah, fé plézir, nou dan Lès. Bah, hein, la di, fé plézir tout le monde, la di, hein. Vien par isi, va amenn dé tomat. Voilà, hein. Mé si na pa tomat la, lé pa grave. Zoli, hein ? Ah oui. Bien zoli, ti kanar, hein ? Kanar osi, konmsa ? Mon kanar, oui, osi. Parèy ? Parèy, pétèt pa. Plus ou moins parèy. Plus ou moins parèy. Oui, voilà. Èske ou miks osi lé zoliv, oubien ou mèt antié ? Ah, moin, mi mèt antié. Ou mèt antié. Mi mèt antié. Voilà. Hein ? Non, non. Lé zoliv, ou fé konmsa. Lé shanpignon, non ? Shanpignon, non, shanpignon, mé la, ou mèt dirèk. Shanpignon lé tèlman bon, ah, ou shanpignon. Ou gout pa in ti pé. Li vout mèm pa, mi manz in bwat. Ah, sé bon sa. Parfoi, parfoi, ma fini lo shanpignon, mi pran in bwat shanpignon pou fé bann shanpignon de Paris, hein. Ah. Mi manz ali dirèk konmsa dan lo bwat. Ah, mé pa in ti pé mèt dedan dabor, apré. Oui. Ah, oui. Eh, si lo shanpignon lé tré bon, poukoi pa ? Lo shanpignon, sé ékselan de baz, alor, mé sé in bon gou. Toush la, toush la, toush la. I mank zoignon. I mank zoignon. Ouais, zoignon. Donk, bon, lé la, la, ou fabrik in ti pé zoignon. In ti pé zoignon, vit fé, hein, vit fé, vit fé, vit fé. Hein, shèf, in ti pé zoignon, vit fé. Bon, in ti pé zoignon, momon. Sa mèt sa, non ? Ouais, moin, kan i kui, i kui avèk, mé li sava pa pli loin ke sa, li, lé zoliv, hein. Li va rès konmsa mèm, mèm, hein. Pa bezoin. Pa kas pa pou li, hein. Ben voilà, hein. Voilà. La, apré, nou razout dolo. Ils sont bons, hein. É la, i rès avèk dolo, la. I mank rienk dolo pou lès ali kui. Kan li lé kui, li lé bon. Voilà. Hein ? Atann, nou na tout. Mé bon, la. Alé. Ou donn nout kari pou fé tourné. In momon i manz pa kanar. Ba, li, non, li na pli sa fors. Li na pli sa fors. Gard, gard, sé lo bra, moin, va. Ouais. Sa. Sa, pou in boug, in ti bra pa bon. Sé vré, ou manz pa kanar ? Non, non. Ou la koz pa in kanar ? Ouais, mi èd, mi donn in kou d'min. Sé dada konmsa. Pourquoi li tourn ? Mé sa, lès ali frit ankor in pé. Fo nou razout, fo razout dolo dan lo kanar, par laba. É la, la mori, isi, la mori, in ti pé frit, oué. Donk, par lo fon, i fo tourné. Lé pa grav, sa. La, i fo retourné ankor, la. Bin non, la tourné, la. Tourné, non ? Amèn dolo, amèn dolo. Amèn dolo, bin, déglas ali in ti pé. Bin, i retourné, in. Bin, i rod domoun pou tourné. Bin, oué, oué. Rod manèv, manèv. Manèv. Rod manèv. Erèzman nou néna kaméra. Erèzman. Sinon, ti pran kom manèv. Ti pran kom manèv. Oué, épi, défoi, la kaméra i sèrv. Bin, biensir, ou gingn kashèt dèrièr. Oué, la kashèt dèrièr la kaméra. Kanmèm. La, la razout dolo, in. La, ou la razout lé zoignon tout suit apré. Alor, ma razout lé zoignon tout suit apré. La, i sava vit, la, i la mi pi, la. I la mi pi, in. Non. É la, ladan, sé koi ? Ladan, néna zinzanm mang avèk in ti pé zinzanm. Mélanzé, mé zinzanm avèk in ti pé lay osi. Mé lay pa in ta, in, parske sa, in pla i kui pa in ta. É kan i kui pa in ta, i vo myé lo lay, i konpran. Oué, oué, oué. É rienk pla i kui in bonpé, i fo mèt lay, i fé kui lontan. Sinon, si i kui pa tro. É koman, lo zoignon, la, i fo li lé translisid dedan. Sé pa in zoignon frit, parèy pou lo, sé pa in zoignon brilé. Translisid, in ? Parèy pou lo mori. É la, i fo tourné, tourné, tourné. La, i sa bien retourné, la, kan la mori, sa fé bien ladan, parèy. Bon, Nina, ti retourn tourné, in. Oui. Mé oué, mé oué. François la di, mé li vé pa. Mi gingn pa, moin, la kaméra. La kaméra. Mi gingn pa. A, mé atann, Julie, Julie, oui. Cherche un tourneur. Ah non, moi je tourne pas, moi. Non, non, je tourne pas. Mé talèr la, ou tourn, ou ? Bin, ou tourn, ou ? Bin, ou la arèt la mori, la. La mori, té bouyi, té désalé. Avan, in, é pa la mori, la fé trap, konmsa, dirèk. Mi di touzour, parske tout sa, i kroi. É pi, bezoin mèt de sèl. Non. Si ou la. Lé salé. Parèy kan i fé in kari zourit. Parèy kan i fé kari zourit, mèt pa de sèl. Si ou bezoin mèt de sèl, mèt a la fin, ou gout si i mank de sèl. Mé zamé, zamé ou mèt pa an mèm tan, parske déza, li, si ou mèt an mèm tan, li fé dirsir lo zourit. Sé li ki rann lo zourit kaoutchou. Voilà. Ou bon ? Sa, i fo, non, fo pa, fo retenir. Mèt pa de sèl, parske lé zourit i viv dan la mèr, donk kan i viv dan la mèr, pa bezoin mèt de sèl. Sété lozik, sété lozik, mé non, sé pa vré, in, sé pa vré ditou. É pa lé tro salé. É ou koné akoz la mèr lé salé, ou ? Ah, parske poison, i... Parske poison i pis dedan. Ah, écoute, c'est ce que dit notre cher ami. Ben non, mi sa pa kontredi ali, mi di oui, sé vré. Ah non, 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 poukoi la mèr lé salé ? Eh, Lucien. Parske néna la mori i abit dedan. Na la mori, tout à fait, oui. Mé la mori lé pa salé. Ben justement. Voilà, si lavé pa la mori dan la mèr, la mèr lé pa salé. Ben justement. Sé in mèr dolo dous. C'est bon, on peut se poser la question, hein, c'est vrai, hein, tu me fais réfléchir, là. Eh, normalman, é la, a se moman-la, ou razout dé mang. Normal, non. Ah. Mé normalman, ladan, néna in pé piman, in. Mé kom néna in ta moun i manz pa piman, nou sa pa mèt piman pou k'in pé i manz, in pé i manz pa. É kan la poin piman, tout lo moun i manz. Suiv amoin la. Donk la, é sa, ou va pa tali kom si ou sa fé in rougay mang, in. Ouais. Parèy k'in rougay mang, in. É sa la pa bezoin. Ti mashine. Touzour la mèm ti mashine. Ti mashine. Eh, mon ti mashine la, li fé tout sa. Non, pa bezoin. Pèrsone pa bezoin fé rougay. An plis, sa sé mang karot. Mang karot lé pa èg. Si sé, ou mèt dedan, oui, pèrd pa lo tan. Dakor. Mé par kont, si ou pran in mang èg, ben, vo myé ou lav ali, ou près in pé. Parske, mé sa, kon, Fo mèt in pé safran dedan, donn la koulèr. Li sa kontinié, li sa kontinié. Ah, bon, de la sasin, fé pa alor. Fé pa. Mé bon. La, lo zafèr lé bon, la, fini, la. Ouais, la ou fé gouté, i mank pa sèl, i mank pa rien. Ah, mé sa, ni piman, i mank pa, sé la fin. La pa mèt piman ? Non, mé banna, in ta, i manz pa. Ah oui, mé... Eh, ou koné koman i fé ? Mèt a par. Non, mé tiens, in pé, mé... Ben, mèt a par. Oui, sé in pé... La, sé san piman, apré lo rès, mèt piman dedan. Bravo. Ah oui, super, ta, kan mèm. Ah non, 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 konbava, la, ay, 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 i manz pa konbava. Ah. Non. Fo pa mélanzé sa parfin, tout mélanz ansanm. Bon, i fo pa mèt tro ba. Moin la tinn de fé. Moin la lès zis lo véyèz. Lo véyèz solman. Super. Ah, bravo. Mais avec du piment comme ça, c'est juste super. Koman i lé ? La, li va, la. Voilà. É la, i fo konbien d'tan de kuison, la ? Konbien d'tan ? Bin, ah, kan ou pèz dési, kan lé kui, tan de kuison, la poin, i égzis pa, sé in tan de kuison. Tout i dépan lo fé, tout i dépan lo... Ou sa pou gardé si i gingn shant in ti kou. Ah bon, non, i gingn shanté. I gingn shant in ti kou. Ah oui. Fo bien la gingn shant. Non, nou pous ali in pé, nou mèt ali in pé. Ouais, mèt in pé si lo koté. Sinon, ou va, ou va. Jean-Claude, kan ou néna afèr avèk in shèf diféran, vréman, hein. Sa va vit. Sa va vit, hein. In instan, hein. Franchement, hein. Sa santé dan marmit, la. Sa santé dan marmit, la. Ça fait son ducky duck. Ducky duck. Ducky duck. Ducky duck. Là, il fait son ducky duck et nous, on va chanter un petit peu, hein. Yes. Allez, allons. Mi yèm bien tout la fami, mé kan mi voi mon bèl-mèr, la zourné i devien amèr. Mi yèm bien tout la fami, mé mi pé pa siport mon bèl-mèr. Mi koné pa koz fanm-la i yèm pa moin. Pourtan nou dé sa fini antan bien. Kan amoin avèk bèl-mèr i ri, devan moin mi voi in sov-souri. Dan lo kartié in boug la gingn in kou d'kouto. Mon bèl-mèr i difiz konm in radio. Bien k'èl la pa vi, èl i sa rakonté. Tout lo moun lé bien ransèyé. Mi yèm bien tout la fami, mé kan mi voi mon bèl-mèr, la zourné i devien amèr. Mi yèm bien tout la fami, mé mi pé pa siport mon bèl-mèr. Bèl-mèr i ariv la kaz, èl i rogard partou. Kari lé pankor kui, donn aèl in bout. Si dési mon tab moin néna la télé, sé avèk mon larzan ke moin la ashté. Pou moin fé pas lo tan, mi sèrv la limonad. Bèl-mèr i trouv èl la pa gingn asé. Ah oui, bèl-mèr, ou la rann amoin malad. Arèt tout débagoulé. Mi yèm bien tout la fami, mé kan mi voi mon bèl-mèr, la zourné i devien amèr. Mi yèm bien tout la fami, mé mi pé pa siport mon bèl-mèr. Bèl-mèr i ariv la kaz, èl i rogard partou. Kari lé pankor kui, donn aèl in bout. Si dési mon tab moin néna la télé, sé avèk mon larzan ke moin la ashté. Pou moin fé pas lo tan, mi sèrv la limonad. Bèl-mèr i trouv èl la pa gingn asé. Ah oui, bèl-mèr, ou la rann amoin malad. Arèt tout débagoulé. Mi yèm bien tout la fami, mé kan mi voi mon bèl-mèr, la zourné i devien amèr. Mi yèm bien tout la fami, mé mi pé pa siport mon bèl-mèr. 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 Kosa sa fé la ? Sa i fé in ti manzé banna, mé solman zot manzé, koné sa. É manzé banna, sé ki banna ? Bann kamarad la di la. Hein. Bin, sa fé... Les influenceurs, les influenceuses. Voilà. Mé bon, an fèt, banna, anfin, néna kèlk'in la i manz halal, donk di kou, la fé in ti pla a koté pou zot, hein. Voilà. Mé in ti kari poulé halal. Mé in ti pé konm in indien, ouais, in ti pé silon, in ti pé tout andan, in ti pé piman, zinzanm. Ah bon ? Parske banna i yèm bonpé zépis. Bon, nou voi la, ou la mèt zépis, nou néna zoignon, nou néna tomat, nou néna in ti pé de lay avèk zinzanm. Mé néna la déza silon krazé, dé sèl é tout, hein. Dakor. Lé bon alor, OK. Hein ? Parske la nou sa fé frir in ti pé lo poulé avan. Lé bon. É apré, kan nou la fé frir lo poulé, bin apré nou rousi lé zépis, nou mèt dedan, lé bon. Bin lé bon. Hein ? Mé kosa ou fé la, ou ? Mi lé la. Mi lé la. La fin. La fin. Ah oui. Ah, dakor. Oh la la, é moin pou gard osi lépizod, zistoman, Kanal Austral, dabitid, dopi piti, mi gard sa. Ah bon ? Mé la, mi lé dési, fé blok amoin délé, voilà. Dan lémision de kuizine, la. Dan lémision de kuizine. Eh, madame, la fé in ti repa lot koté spésialman, hein, pou kèlk pèrsone de... Ma tann ou néna la mori. Ah, ou néna la mori, ou ? Adé. Bin, é mèm si la mori lé pa la, lé pa grav. Non, la mori lé zèl. Sa lé poison, sa, dé. Mi koné, ou plézant. Si, mi rod pa moin, osi, ah ouais, di amoin lé bon. Lo rès, zot, ou s'en fout. Lé zot, ah bah ouais, bah. Néna in kamarad konmsa. Kan li la fini ékout mon mizik, li la di amoin, mon mizik lé bon. Kan li la fini di amoin la mizik lé bon, li koné koman di ali, li di, tout lé zot, ti pé dir, lé pa bon, mé pa grav. Lé pa bon, pa grav. Ali, li di, lé bon. Li di, ah, pa osi, non. Non, mé d'ayèr, out mizik lé bon. Bin, ah non, bin, mé moin lé kontan, bin, moin lé kontan. Dakor, la, oui. La soiré, lété koman, la ? La soiré ? Ouais. Oh, lété animé, hein ? Ou té la moun, aswar. Eh ben, distanciation, là, il faudra nous faire attention prochaine fois aussi, parce que là, nous l'a essayé, hein, mais bon, entre nous, pas de problème, mais regarde, on a beaucoup de monde, hein, donc bon, on va faire avec la prochaine fois, on va essayer de faire mieux la prochaine fois, hein, de mettre en place un protocole la prochaine fois pour faire en sorte de, que les gestes de barrière. Ah, ou toush pa moin, hein. Mé de tout manièr, la, sa sé in késtion d'abitid, sa. Oui. Kan ou di na dimoun, na touzour 30. Ah oui, si, koné koman i lé. Le problème, c'est que chez Kanal Austral, on peut pas compter parce que la porte est ouverte, le portail est ouvert, donc on a du monde qui vient, donc on connaît. Parèy de Malbar, sa, kan i fé sérémoni, bin, ékout, demoun i ariv. Jean-Claude, mé apré, i vo myé donn manzé demoun. La di, la fin mèm, i kal tout zafèr. Bin, voilà, voilà. La, zot manzé. Donk, konm mi lé avèk Jean-Claude la, mi pé fé in ti koukou, mésyé Charlemagne, Saint-Louis laba. Ah, Badamia, Badamia. Bien, merci bien pour le cabri. Un petit bouc. Un petit bouc que nous on a ici, qui va faire relever un petit peu le cheptel, parce que notre cheptel, cheptel, disons, hein ? D'accord. Cheptel, hein ? D'accord. Il était déjà un peu ancien, donc du coup, le petit bouc va donner du sang neuf, hein ? Mé ma pas anba, ma alé oir, il est temps. Voilà, OK. Eh ben, allez. Néna in asièt la fine arivé la, regarde ça là, hein ? C'est quoi ça ? C'est une bonne assiette avec du canard. Ah, d'accord. Et mangue avec morue. Bon appétit, madame. Merci, mais imagine bien que, vu la butée, eh, ou manz bokou, madame, hein, ou boi de pla konmsa i lé. Ouais, ouais, ouais. Allez. Il y a trop. Merci. On était quand même pas mal nombreux ce soir, donc du coup, on essaie de se, comment dire, de s'adapter, hein, voilà. Voilà, hein. Voilà. Voilà. Hein, c'est rare, on est aussi nombreux, mais là, bon, ce soir, on est un petit peu nombreux, hein. Ouais, on va essayer de faire attention, quoi. Voilà, OK. Bon, ben, bon appétit, hein. Malgré les risques Covid, faut faire attention. Ouais, ouais, ouais. Bon appétit. Bon appétit. Bon appétit. Merci. Ah, ben c'est toi, ben je vais manger. C'est toi qui as fait le gâteau, c'est un gâteau de quoi ? Oui. C'est un brownie au chocolat. Un brownie au chocolat que toi tu as fait ? Oui. Et qu'est-ce que tu as mis dedans ? Ah, c'est ma recette secrète. Ah. Ah, je dévoile pas. Donc c'est pas vrai alors. Ah, si, c'est moi qui ai fait. Ah. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.